بسم الله الرحمن الرحيم. ސަނާޔާ ޙަމްދު ތަޢުރީފުން ވެދުން ކުރަމުންނެ އައްލާހަށް، ސަލާމާ މާތްވި ޞަލަވާތެއް އަރިސް ކުރަނީ ނަބިއްޔާޔަށް. މިދަންފަޅީގެ ޢިއްޒަތްތެރި ޝަރަފްވެރި މެހެމާން، އިންސާފަށް ލޯބިކުރައްވާ އިންސާފްވެރި ފަނޑިޔާރުން އަދި އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދައިން މުބާރާތުގަ ވާދަކުރާ ވާދަވެރިން، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އާދެ، ދުނިޔޭގެ މާދަރީ ބަހުގެ ދުވަހެއް ފާހަގަކުރަމުން އަންނަނީ، ބަންގްލަދޭޝްގެ ފަސް ޒުވާނަކު އެގައުމުގެ ބަސްކަމަށްވާ ބަންގްލާ ބަހައްޓަކާ ވެދެއްވި ޤުރުބާންތަކުގެ އަގުވަޒަންކޮށް، ދުނިޔެމަތިން މިއަދު ނެތެމުންދާ ބަހުގެ އަހުލުވެރިން ހޭލުންތެރި ކުރުމުގެ ގޮތުން. އާދެ، އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަދައްކަމުން އަންނަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މާދަރީ ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަސް. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަޚުރާ ޝަރަފް. އާދެ، ދަންނަވާންތޯ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާރުތުކޮށްދެއްވާފައިވާ އެންމެ އަގުހުރި އެއް ތަރިކަ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަދައްކަން ހަމަޖެހިފައިވާ މައުޟޫއަކީ ދިވެހި ބަހަކީ ދިވެހިންގެ ފަޚުރުވެރި އެއް ތަރިކައެއް، މި މައުޟޫއަށް. އާދެ، ބަސް ބަހީ މީހުން ހަދާ އެއްޗެއް ބަލަގަނޫނޭ ތެދޭ، އަސްތަ އަސްތާ ގުދުރަތުގެ އެއްޗެކޭ ހާ ހިންގަވާ. އާދެ، ޝާއިރުވެސް ވިދާޅުވާފަދައިން ކޮންމެ ބަހަކީވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިފައިވާ ގުދުރަތުގެ ނިޢުމަތެއް. އެގޮތުން ކޮންމެ ބަހަކީވެސް އެބަހެއްގެ ޒާތުގަ ވަރަށްވެސް މުއްސަނދި، ވަރަށްވެސް ފުރިހަމަ ބަހެއް. ހަމަ މިއުސޫލުން އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަދައްކާއުޅޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީވެސް ވަރަށްވެސް ފުރިހަމަ، ވަރަށްވެސް މުއްސަނދި ބަހެއް. އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ބަސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހުގެ ތަނަވަސް ބަސްކޮށާރަށް ބެލިކަމުގައިވިޔަސް، ބޮކިފުރާނަލުން ޒީނަތްކުރެވިފައިވާ ޅެންވެރިކަމަށް ބެލިކަމުގައިވިޔަސް، އަދި ހަމައެހެންމެ އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ވާހަކަދައްކަމުން އަންނަ ބަހުރުވަތަކަށް ބެލިކަމުގައިވިޔަސް މިކަމަށް ހެކިދޭނެ. އާދެ، ޝާއިރުވެސް ވިދާޅުވަނީ، އަސަރަކާ އަދި ފޮނިކަމެއް އެކި ބަސްބަހުން ހަމަ ފެނުނަކަސް، އަސަރުގަދަ އަދި އެންމެ ފޮނި ބަހަކީ މަށަށް މި ދިވެހި ބަހޭ. އާދެ، މީގެންވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޭހަވެގެންދަނީ ދިވެހި ބަހަކީ ދިވެހިންގެ އެންމެ ފަޚުރުވެރި އެއް ތަރިކައަށް ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ މުއްސަނދި އެއް ތަރިކަ ކަމަށް ވާތީ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިނިވަންކަމުގެ ޝަރަފް ލިބުމުގެ ކުރިންވެސް، އަޅުގަނޑުމެން އިސްލާމީ އުއްމަތަކަށް އުފަންވުމުގެ ކުރިންވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ވާހަކަދައްކަމުން އައީ ދިވެހި ބަހުން. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ތާރީހީ ފަތްފުށްތަކަށް ނަޒަރު ހިންގާލުމުން ތާރީހުވެސް މިކަމަށް ހެކިދައްކާނެ. އެގޮތުން މީގެ އެތައް އަހަރުތަކެއް ކުރިން ދީވީންނޭ ކިޔުނު ބަޔަކު ރޯމަން އެމްޕަޔަރ ޖޫލިއަންނަށް ވެދުން ހިފާގެން ދިޔަ ކަމަށް ތާރީހީ ފަތްފުށްތަކުގާ ލިޔުއްވާފައި އެބަވޭ. އާދެ، މިކަމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޭހަވަނީ ކޯޗެއްތޯ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަމުން ދޭހަވެގެން ދަނީ، މީގެ އެތައް އަހަރުތަކެއް ކުރިން ވެސް ދިވެހިންގެ ބަޔަކު އުޅުނު ކަމާ އެމީހުން ވާހަކަދައްކަން ބޭނުންކުރި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަސްކަން. އާދެ، އެހެންކަމުން މިކަމުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގި ދޭހަވެގެން ދަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމިއްޔަތުގެ އެންމެ ދޮށީ ބަހާކަން. އާދެ، މި ސަބަބަށްޓަކާ ހުރެވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ ދިވެހިންގެ އެންމެ ފަޚުރުވެރި އެއް ތަރިކަ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަމުގެ ފަޚުރާ ޝަރަފް. އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންނަކީ ކޮން ބައެއްކަމާ ދިވެހިންގެ ތަރިކަތައް ދައްކުވާދޭ އެންމެ މުހިއްމު އެއް އަސާސަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަސް. އާދެ، ދަންނަވާންތޯ، މީގެ އިތުރުން އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން ދައްކުވާދޭ އެންމެ ބޮޑު ރަމްޒަކީ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަސް. އާދެ، ތިޔަބޭފުޅުންނަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ދިވެއްސަކީ ވެސް ވަރަށް ވެސް ތަފާތު ބައެއް. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އެއްގޮތް ސިފަތަކަށް ބަލާލާއިރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ ފާހަގަކުރެވޭނެ އެއް އަސާސަކީ އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ވާހަކަދައްކަމުން އަންނަނީ އެއް ބަހަކުންކަން. އާދެ، އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހުންކަން. ތިޔަބޭފުޅުން ދުނިޔޭގެ ބޮޑެތި ގައުމުތަކަށް ނަޒަރު ހިންގާލައްވާ. އާދެ، ކިތައް ގައުމުތަކުގާތޯ ވާހަކަދައްކާނެ އަމިއްލަ ބަހެއް ލިބިފާ ނުވަނީ. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންނަށް އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ ވާހަކަދައްކާނެ ދިވެހި ބަހެއް އަދި އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ ލިޔާނެ އަކުރެއް ލިބިފައިވުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންނަށް ލިބޭ ވަރަށް ވެސް ބޮޑު ފަޚުރެއް އަދި ވަރަށް ވެސް ބޮޑު ޝަރަފެއް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަނީ ދިވެހިންގެ އެންމެ ފަޚުރުވެރި ތަރިކައަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހޭ. އާދެ، އެންމެ ކުރީއްސުރެވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން މީ އެއްބައިވަންތަ އެކުވެރި ބައެއް. އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން މީ އެއް ބަހަކުން ވާހަކަދައްކަމުން އަންނަ ބައެއް. އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ގެންގުޅެނީ އެއް ވިސްނުމެއް، އެއް ފިކުރެއް އަދި ހަމަ އެހެންމެ އެއް ހިޔާލެއް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖުތަމަޢުތެރޭ މި އަމާންއަމާންކަމާ ސުލްޙަ މަސަލަސްކަމުގެ އަސްލަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އިސްލާމް ދީން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަސް. އާދެ، އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަނީ ދިވެހި ބަހާ މެދު އަޅުގަނޑު ފަޚުރުވެރިވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކުވެރިކަމާ އެއްބައިވަންތަކަމުގެ އަސްލޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ނިންމާލަމުން ދަންނަވާލާނީ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންގެ އެންމެ ފަޚުރުވެރި ތަރިކައޭ. ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ މުއްސަނދި ތަރިކައަށް ވާތީވެގެންނޭ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމިއްޔަތުގެ އެންމެ ދޮށީ ބަހާކަމަށް ވާތީވެގެންނޭ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން ދައްކުވާދޭ ވަރަށް ވެސް ބޮޑު އެއް ރަމްޒަކަށް ވާތީވެގެންނޭ. އަދި ހަމަ އެއާއެކު އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ބަހަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖުތަމަޢުތެރޭގަވާ އެކުވެރިކަމާ އެއްބައިވަންތަކަމުގެ އަސްލޭ. އަދި އަޅުގަނޑުގެ ދުޢާއަކީ ދިވެހި ޖައްވަށް ދިރިމިހެން ނޭވާލެވޭހާ ހިނދަކުގާ ދިވެހި ބަސް ދޫކޮށްނުލާ ބަސް ދިރުވަމާތޯ އުފަލުގާ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.